Ai, ripengrang, sakantinan Jisuna rasong. Da·o anga na·simangna videoko tariatenga. Subjectara bia ka·ani gimin. Kristianrangni gisepo jikse galgrikani dongama? Iani gimin kan·dike videoko tariatna mo. Mitam a·malrang a·sel dongode jikse mai dakana galgrikna man·a ine skia. Indiba iade Jisuni skia ong·ja. Jisu ge·etaha, jeko Isol nangrimataha, mande uko ekgrikatjachina. Mo, Matthew odhai 19 pod 6-o iako nikna gita man·a. Changsao Parisirang iani gimin Jisuko sing·majoaha. Maina sing·majoaha mo. Unon Jisu aganchakaha. Til·ekani a·selna agre, jiktangko galgipa pilak mande til·ekgipa dakata, ineming Jisu aganchakaha. Aro ua galgimin me·chikko jean kimgen uaba til·ekgipa ong·a, ineming Jisu Parisirangna aganchakaha. Matthew odhai 5:32-niko poraibo, nikna gita man·gen. Poraiangkuna, indake mitam manderang til·ekani a·sel jiktangko gale gipinko kimna man·chongmota ine chanchia. Indake manderang chanchigiparang donga. Mose na·simangni ka·tong rakani gimin jiktangko galna on·aha, indiba a·bachengode indake ong·jachim. Matthew odhai 19 pod 8-niko poraibo, nikna gita man·gen. Jisuni agangipa ia kattarangko uamang gisik ra·jakon. Gualakon, je aganode. Mo, gisik ra·jakon ninga jokona. Chansrisetaha mande ong·e gualaha. Til·ekani a·selo, so·mal ba so·mal setangko galnade man·a. Indiba bia ka·ako ekatsrangnade man·ja. Bia ka·ako ekatsrangnade man·ja, indiba lekka segrike a·sakni gita, an·ching songsalni gita dingtang dingtang, palting paltang dakatnade man·a, indiba Isolde uamangko ekatchongmotna man·jaha, nangrimatgiminkode, maina be·ensan an·san ong·aha. Uamang ekgrike dingtang dingtang dongna man·a, indiba sakgipinko bia ka·taina gita man·jaha. Mo, sakgipinko bia ka·taina gita man·jaha. Sakgipinko ra·tainaba man·a, man·ade, indiba til·ekgipa ong·a ineming an·chingna Jisu skia. Da·ode bi·sa galani gimin mo. Bi·sako ba·jana jikse maiba samba cholko jakkalna man·ama ineming an·chingna questionko sing·a. Man·ja mo, man·ja. Bia ka·giparangna Isol aganaha. Bang·bea dedrangko ba·bo, jedakode na·simangni deritchurang a·sakni pilak biaprango jelba jelsugen, ine an·chingna Sastroo ba Baibelo sea gnang. Aro pilakkon bamatgen, A·bachenga odhai 1:28. Gitrangoba sea donga, 127 pod 3-oba nikna gita man·gen. An·ching indide poraia, dedrang Gitelni on·anisa, uamang chongmotgipa patiani ong·a, ine an·chingna agana. Indake ka·sara ripengrang, anga ia kattarangko kan·dikbee na·simangna aganata. Indake an·ching bia ka·gimin manderang, an·ching bang·a nokdangrango kajia gondogol ong·e sakgipinna sel·e, an·tangtangni jikko, an·tangtangni kimgimin me·chikko pangnan gale katronga aro galba galronga. Baskobara me·chik aro baskobara me·asa, indake bia ka·giminrangde papni ong·a ine an·chingna Sastro aro Baibelo an·chingna agana aro skia. Indiba an·ching mande ong·e, an·ching guale janggi tanggiparangsa ong·a. Indiba Isolni nikao ian kragijagipa ong·chongmota ine anga na·simangna sakkiko on·a. Indake videode ianon bon·aha, dontongnaha, sakantina Isol patichina, Jisuna rasong. Bye bye.